ھۆرمەتلىك ۋەتەنداش، لېكسىيەلىرىمىزنى داۋاملاشتۇرىمىز. ئەندىكى ماۋزۇ مۇنداق. ئاۋۋال چىسلا، 2020-يىل 7-ئاينىڭ 20-كۈنى، ھەپتىگە دۈشەنبە. ماۋزۇ مۇنداق. يېڭى سوغۇق مۇناسىۋەتلەر ئۇرۇشى باشلاندىمۇ؟ جۇڭگو ئەجەللىك ئاجىزلىقىدىن قۇتۇلالمايدۇ. ماۋزۇلۇق خەۋەر 7-ئاينىڭ 20-كۈنى جۇڭگوغا نەزەر تور بېتىدە ئېلان قىلىندى. خەۋەر مۇنداق باشلاندى. فرېدېرىخ كەمپى، ئۇلۇغ ئوكيان دائىمىي كومىتېتىنىڭ رەئىسى ۋە ئىجرائىيە ئەمەلدارى. ئۇ 7-ئاينىڭ 18-كۈنى CNBC تېلېۋىزىيەسىدە ماقالە ئېلان قىلىپ، مۇنداق كۆرسەتتى: جۇڭگو ئىككىنچى قېتىملىق سوغۇق مۇناسىۋەتلەر ئۇرۇشىنى تەن ئالدى. ئاللىقاچان باشلانغانلىقىنى تەن ئالدى. ھازىر يېڭى سوغۇق مۇناسىۋەتلەر ئۇرۇشى ئۆرلەۋاتىدۇ. ئۆتكەن ھەپتىنىڭ بىرىنچى كۈنى ئامېرىكا دۆلەت ئىشلار كاتىپى مايك پامپېئو جۇڭگونىڭ جەنۇبىي دېڭىزدىكى تېررىتورىيە كېڭەيمىچىلىكىنى تەنقىد قىلىپ، پۈتۈنلەي قانۇنسىز دەپ كۆرسەتتى. جۇڭگو ئامېرىكا دۆلەت مەجلىسىنىڭ سېناتورلىرى ماركو روبىيو، تېد كروز قاتارلىق پارلامېنت ئەزالىرىنى ئېمبارگو قىلىپ، ئۇلارنىڭ نەزەربەند قىلىنغان، باستۇرۇلغان ئۇيغۇرلارغا مۇناسىۋەتلىك جۇڭگو ئەمەلدارلىرىغا قارىتىلغان قانۇن تۈزەش ھەرىكەتلىرىدىن ئۆچ ئالماقچى بولدى. ھەپتىنىڭ ئىككىنچى كۈنى پىرېزىدېنت ترامپ بىر تۈرلۈك قانۇنغا ئىمزا قويدى. يەنى بېيجىڭنىڭ خوڭكوڭغا زەربە بېرىشىگە ياردەملەشكەن شەخسلەر، بانكا ۋە شىركەتلەرگە يېڭى ئېمبارگو يۈرگۈزىدىغان قانۇنغا ئىمزا قويدى. ئوخشاش بىر كۈندە ئەنگلىيەنىڭ ۋەزىرى بورىس جونسون ئەنگلىيەنى بىرىنچى بولۇپ خۇاۋېي شىركىتىنىڭ بەشىنچى ئەۋلاد ئۈسكۈنىسىنى چەكلەيدىغان ياۋروپا دۆلىتىگە ئايلاندۇردى. ئوخشاشلا جۇڭگو لوكشېر شىركىتىگە تەيۋەنگە ھەربىي قورال-ياراغ سېتىپ بەرگەنلىكى ئۈچۈن ئېمبارگو قىلىدىغانلىقى توغرىسىدا تەھدىت سالدى. بېيجىڭ ھەربىي ۋە سىياسىي ئەمەلدارلىرى بارغانسېرى چەت ئەللەردىكى كەسىپداشلىرىغا مۇنداق بىلدۈرۈشكە باشلىدى: جۇڭگو كومپارتىيەسى كېلەر يىل 7-ئايدا جۇڭگو كومپارتىيەسى قۇرۇلغانلىقىنىڭ 100 يىللىقى خاتىرە كۈنىدىن بۇرۇن تەيۋەننىڭ مۇستەقىل ئورنىنى ئۆزگەرتىشنى ئۈمىد قىلىدۇ. ئۆتكەن ھەپتىنىڭ تۆتىنچى كۈنى ئامېرىكا ئەدلىيە مىنىستىرلىكىنىڭ مىنىستىرى نۇتۇق سۆزلەپ، ئامېرىكىنىڭ بەزى شىركەتلىرىنى، جۈملىدىن دىسنېي، گوگول، ياخۇ، ئالما شىركەتلىرىنى تەنقىدلەپ، كومپارتىيە بىلەن ھەمكارلاشماقچى بولدى، دېدى. بۇنىڭدىن بۇرۇن ئامېرىكا فېدېرال تەكشۈرۈش ئىدارىسىنىڭ باشلىقى كرىستوفېر ۋېراي بېيجىڭ سانائەت ئىشلەپچىقىرىش جاسۇسلۇقى، ئوغرىلىق، قاقتى-سوقتى قىلىش، ئىنتېرنېت ھۇجۇمى ۋە يامان غەرەزلىك تەسىر كۆرسىتىش پائالىيەتلىرى ئارقىلىق قارا نىيىتىنى ئىشقا ئاشۇرۇشقا ئىزدىنىۋاتىدۇ، دەپ كۆرسەتكەن. جۇڭگو ۋىرۇس ئەھۋالىنى يوشۇرۇش ۋەزىيىتى ئاستىدا، جۇڭگو ۋىرۇس ئەھۋالىنى يوشۇرۇش ۋەزىيىتى ئاستىدا جۇڭگو ئۇيغۇرلارنى باستۇرۇشنى كۈچەيتتى. خوڭكوڭنى تىزگىنلەشنى جىددىيلەشتۈردى. تەيۋەنگە بېسىم سېلىشنى كۈچەيتتى. جەنۇبىي جۇڭگو دېڭىزىنىڭ ۋەزىيىتىنى جىددىيلەشتۈردى. يۇقۇملۇق ۋىرۇسنىڭ كېلىش مەنبىيىنى تەكشۈرۈشكە باشلىغان ئاۋسترالىيەلىكلەردىن ئۆچ ئالماقچى بولدى. خۇاۋېي شىركىتىنىڭ ئەمەلدارى مېڭ ۋەنجۇنى قولغا ئالغانلىقى ئۈچۈن كاناداغا زور بېسىم ئىشلەتتى. جۇڭگو ھىندىستان چېگراسىدا ئۆلۈم-يېتىم، چېگرا توقۇنۇشى پەيدا قىلدى. شۇنداقلا ئامېرىكىغا قارشى تەشۋىقاتنى كۈچەيتتى. بەزىلەر مۇنداق ھېسابلىدى: جۇڭگو ئامېرىكا ئوتتۇرىسىدا ئۇرۇش پارتلاشنىڭ خەتىرى كۆپەيمەكتە. بەزى ئۇرۇش پارتلاشنىڭ خەتىرى كۆپەيمەكتە. يەنە بىر، كۆپەيمەكتە. بىر نەپەر ئاسىيالىق ئاتاقلىق سودىگەر مۇنداق دېدى: جۇڭگو سوغۇق مۇناسىۋەتلەر ئۇرۇشى باشلانغانلىقىنى ئاللىقاچان تەن ئالدى.